বন্দেগি সবাকে। কই হামার ঘাটোসরি ভাসা আসিছি। ঘাটোসরি ভাসার কই লোক নি দেখাইছ করা। মনলে বাড়ি বাসাইলা কেউরা কইছি তো কই কুন্ধর গিছে কুন্ধর নি। কলিন্দর মাস্টার ওর বিষ্ণু। ইলা কি কচে, আইবু তাবুলা কিনু আছি কি রে নি বলে কচে বুলি। কই বুড়া বান্দরটা কুনা নি কুনা গিছে। মোবাইলের চক্করত মোর বুড়ার হাত মুখ বাহাই দিল, কো কি কো? হ্যালো? কুনা গেল রে বুড়া লুচ্চা? ঘাটোসরি কিনুয়া গিলে কালি কদি বিটা। যেরং ঘাটোসরিলা আনিস কো ভাঙতে ভাঙতে। কইরর বুলে কাংখুয়ে নি, কইখানে ডান্ডায় নি, কইখানে ঝাপনিয়ে নি। আজি গাজিলা ভিজুয়া দিও, আজি ফমে নি পাও আরো। উঠিয়ে নে তনে ভোরে ভোরে ভিজুয়া দিনু, তার কাচিয়ে চুকুরে গাজি। আসি হবে। আর বুড়ার বলে, তের কাছে তো ছাইয়া গাজিখান। খাবার তো খাই গেছে। গোটা গোটা হাজিলা গাজিলা বলে নিকলিস গিয়া হাগুবার হুনা বলে। মুই এক জরা যাউ দি, মোর মগির তো চাল চলন বলে খারাপ শুনেছু। মুই হিদর দিনভর পানে বেচেছু। আর ঘরের পয়সালা মুই সুদের পর পাঠাছু। তা যাও, দেখু দিনা ঘর ছে না নি ছে। কুনা লিমড়ে, বাবি তো হটর মটর হয়ে গেল গে মা। মোক বেড়ানিটা দুবা চাইনু তো, তো হবে নি, জুতে নি। আচ্ছা, লে লো এনে বেড়ানি লো। বুড়ালা বেড়াছে, এক কিসম করে বুড়ালা। হ্যাঁ, হল না? হ্যাঁ, না, বুড়ালা বেড়াছে। ক্যা সালি, বেরাছি না, উহাঁ দিবা না গিছে। রাজগড়ের ছে না হীরালাল। আরে বো। কুন কুন রেডিও, কুন কুন মোবাইল, কুন কুন রেডিও, কুন কুন মোবাইল? দেখাছে মোক রং তামসা। আ ভুদর দেখ যা সুখা পড়ি গিছে, উহাঁ তো কইনা জুড়ি লিলে। বিদেশ আসি যে হামার ইয়া, কিবা কছে, উগ্রর ভাই রাজেশ। ও, পাথরি হাটত দেখাইছু মুই। পান বেচেছু, মোরসে পাছুতি আমা গপ করছে। তা মন তো কেন খারাপ হবে? হবে না গে? ইনো কই না, আমি এই না কইছু, মোবাইলত কইছু। লাস্টত। তে এরং লোকটক, আসল লোকটক যদি মি ফোন করতুন, দেখলে মোর সঙ্গে হলতন? নি হলতন। এই মোবাইলে তো কইছু, তে মুই কি আর চালাক, মুই কি আর ঠক? তে ইয়া হবি জারা পটুয়াস ঠক। ভিতর মি পান বেচেছু, রাত করে কুন্ধর কুন্ধর তো মি বেড়াছু। উহাঁর মনড খোঁজে। আর মুই তো পানে বেচেছু। এরে, ঘরত যায়, লাস্টত শুনেছু। তুহোঁ তো নি বলে ছিলে ঘরত। এরা, উলা ফকর ফকর বলিস না, এলা কাক দুনিয়া শুনাছি, ইলা ঘাটাল পাচালা দুনিয়া শুনাছি। নি শুনাও, নি শুনাও। মুই রহবা নি পাম তোর সঙ্গে। মোর বুড়াট তো বাপট মোর জবরদস্ত তোর হাতত দিয়ে দিলে। হ্যাঁ। হ্যাঁ, মুই নি পাম, মুই ডিভোর্স মাঙাছু। ডিভোর্স? আর পয়সালা দিলিছে, তোর বাপ দিলিছে, মোটে না সে? পয়সালা লিছে তে যা। মরি গিছে, লিয়ান কবরটসে আনিস, যা। তুই আর নি রবো? মুই নি রম, মুই ডিভোর্স মাঙাছু তোর লগে না। এইলা ত কচু, মুই জুরুয়াও নি চাও। কি কব, পয়লা কইনা ছাবুয়া চুলি গিনু পশ্চিম মুখে টাঙুয়া। মোর তানে কইনা ছাবুয়া চুলি গিনু পশ্চিম মুখে, উখান কছে জগর নাম টাঙুয়া। তে কইনা তো পানু নি, একটা আধা বসি বুড়ি রাখি দলে মোক শিকো কাটা ডাঙুয়া। এরে বো, খলি যাওয়া নার দিন, 3 মহিনা যে মোর মগির। খবাইনি, খবাইনি, খবাইনি। আলা ঘরত নি হচে, ঘরত নি হচে। ঝঞ্ঝটত পড়ি গেছু না মুই। ঘরত হলে তো কই ঝঞ্ঝট নি ছিলে। একটা জাগা দে দিনু তো, না খলা ভরি দিনু তো। তো উরো দালা নি ছে। আপ বুলে ডাক্তরের লগে যাবা হবে। তো ডাক্তরের লগে গেনু, ইন্ডিয়া কিষাণগঞ্জ। হুদনা জাইন মন তো ছুয়া হা গেল মোর মগির 12-13 জন। এরে বো হেতলা ছুয়া। মুই তো হাওয়া পারে। মা, ওরা তো ছিলে, ওরা জ্বর ছিলে উলা, ই কি কছে উলা? টিমর না কি কছে, হইলার জাত। তেতলা ছুয়া, এতলা ছুয়ালা কি করিম? গটে ছুয়ালাক বান্নু ভার, আর উত্তর মুখে লেগিনু দেখুয়া হামার নেপাল পাহাড়। পাহাড়খানের নাম মধুমালা। হুদিনা যায় না একটা পাহাড়িয়া খাওয়া দিলে গটে ছুয়ালাক একটা করে এঠিয়া কেলা। এরে বো, এঠিয়া কেলা খায় না ছুয়ালা। দেখে যে ছুয়ালা খানা খাই লিলে একদম বুলা, বিচি বালা তো পেটও ভরে গেল, চুপচাপ হয়ে গেছে। চুপচাপ হয়ে গেছে, তে ছুয়ালা চুপচাপ হয়ে গেল। তে মুই যা নি যাম, উধর যাতে যাছু, ডাঙা পাতে যাছু, যদি পড়ে যাও, তো বড়া তো মুশকিল। তো নি, আর হুমুখে নি যাম। এইনে দখিন মুখে চুলি আনু কো দমক। দমকত আসি দেখে যে ছুয়ালা খাই দাই হয়ে গেছে মকমক। হ্যাঁ, দয়া দিনে চুলাই কি গো, হুমুখে নি যাম, দখিন মুখে আব যাছু। আব দখিন মুখে চুলি আই না হামার কচন কবল কুট্টি। উরা কাম দিয়া দর্জি ছিলে, দেখতে করে সিলা দিলে গোটে ছুয়ার টুপি। হ্যাঁ? কি কব? এনাং করে আর দখিন মুখে চুলি দামনা, উদনা গোটে ছুয়ার সিলা দিলে একটা করে প্যান্ট জামা। মুই তো ছুয়ালাক এংকরে লিয়ালে তো মোক নি হবে, ছুয়ালাক কাম কাজ শিখুয়া হবে, চালাক শিখুয়া হবে। তে মুই লে চুলি গেনু উঠিয়ানে, ছুয়া পুতালাক লিয়ে না, বাজার উহাঁ দখিন বগল লাগেছে, উখান কিষাণগঞ্জ, কিষাণগঞ্জের দখিন কি কছে গে? ও, খাগড়া, খাগড়া, উখান বাজারের নাম খাগড়া, আর জাইন মন তো মোর সঙ্গে ছুয়ালা লাগাই দিছে ঝগড়া। তা কি করিম, ঝগড়া লাগাই দিছে আপ, তা আপ ছুয়া পুতার লিয়ে যাম, খামসি কোয়ালি ভাই আপ। খামসি বাবুর লেন দে লিয়া ছু। তা আসি পুগিনু, কি কছো, খাতো আর উরো বগল ভাতগাঁও। আসিন মন দে মরি গেল মোর ছুয়ার মাও। ছুয়ার মারো খতম। তা মুই কই ছুয়ার মারো তো খতম হয়ে গেল। আচ্ছা হোক, এতলা বেটা ছে। 12-14 জন ছে, চারিক ছে, বহুতলা ছে। তো খোঁজিতে হবে, ছুয়ালাক লা খামসি লিয়ে চলে যামু গুয়াহাটি আসাম। তে লে চুলি গেনু গুয়াহাটি আসাম। এক দিনকা ডায়রিয়া গোটে ছুয়ালা মরিয়া ছান। তো ওইলা দেখে শুনি যে লাগিলে ডর। ইসিলে কমিটি দেখো চুলি আসি মা পাথরিয়ার কচন কবল মল্লেবাড়ির ঘর। শুনলো মোর কাহিনীর? মি তোক থরে কোনো দুঃখত করিছু। মোর কাহিনীর শুনলো, কেরং ছে, কেরং পন্ন, কেরং ছে, তোক তো সচুয়া হবে ভাই মোর বুড়া ভাতার। হ্যাঁ? তুই তো এংকরে বেড়াবো। আজি বেড়াবো রাজেশের সঙ্গে, উদনা বেড়াবো দিল্লির সঙ্গে। আলা মি শুনেছু, আলা। উড়োবাড়ি ছন্ডারে মরি গেল একটা, কি নাম? অরুণ, অরুণ। ওয়া, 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 ই বাড়া বেজুর। তে শুন। তে নি রবো তে? তো মোর সঙ্গে নি রবো তে? দেখাছন, দেখাছন? মোবাইল রাখু তুমি ভাতারটা বেকার। আর পয়সা রহলে মন চমৎকার। আর যদি মি মরি যাও, এমন এমন সবজি বালা মরলো বেকার। এই, এলা হিলাবো। আই মা। এই! ওই! কি? মন পড়ি গেল, জব সে আমেরিকা গেল না, পয়লা চুলিলা কালো ছিলকি। কি হল? চুলিলা কি হল? কালো ছিলকি গে, কালো ছিলকি আগু। আমেরিকা গেল না। যাবো না যাবো, নেপাল হানাত কোহান কামে নি ছে। কাম নি ছে তে আরো লোকরা কই হজে, তুই কেন করে আমেরিকা গেল? পয়সা তিরে কিছু, 17.5 লাখ। এই নে। তো পয়সা তিনে দেখিছি, কালো চুল দে, তুই কেন করে সেবা করো? এ দুই তলা বিল্ডিং তো নি বানাইছিল, পান বেচা রে এনে পাকার ঘর কেন করে বানালু? এই না পয়সা দে বানালু না? আব দেখো, দেখো, চালাকি নারী জগতে ভাত। এরম ছিলে একটা বুড়ি, বুড়ির ওতে ছিলে না, তা বুড়ি পিঠো বানাছে। বানায় না, তা হগিছে, তিন পোয়া সিজা হগিছে। তা বুড়ি কইলে বউরে ডাক দু, যা জাল দোক, মুই সিনান করে আসু। তা বুড়ি ডাক দে, মাই আস তো। তো ওয়া আসে না, ওই জাল দেছে, ওয়া কইনাটা কইলে, "ইলা কিলা তে?" কি লাগবে না যে? তোমার দেখি যে টাপাত করে খায় না। এটা মজা লাগি যে বুড়ি সিনান করছো তোর। এ ভাই, তোমার কি হল কোন কি? দেখো, লভলি রে চলে আসিল, কানি রে। আলা আসলো বাবু। শুনো, হ্যাঁ। শুনো। লে দিনা। তো এত করে যে আসবা নি হবে তে। তোমার তো দেখাছু মুই হর দিন ঝাগড়ায়, যেখুন আমি আসাছু ওইখুন তোমার ঝাগড়ায়। হ্যাঁ? ঝাগড়া না হয়, ঝাগড়া না হয়, মুয়া এনে কা কচু দেহরা ভাইরো আসবা চাইছে গে। হ্যাঁ। তো কই দে করুং কি? উহাঁর সঙ্গে তুই দিন কাটোয়া নি পাবো। নি পামু রে, নি পামু রে, এলা তো কচু রে, নি পামু। ইলা সেন্টপুয়া লোক, ঠেং জুলজুলিয়া, পেট জুলজুলিয়া, ইলা লোকর জুলুম রাগ বসা। খাবার খুনা তিন থালি, কামের কুড়িয়া। হেরা, টেনশন না লিস। মুই ডিভোর্স মাঙা জুত, কিয়া লিসিস টেনশন? চুপ রে। ও, ধামা তুমলে। হ্যাঁ, টেনশন না লে। মুই তোর জান নি দিম, জান। হ্যাঁ, পহলে তো হামা মতিলাল দেবশ্রীর নাতান ছিলে। তার হামা এরংতি ছিন। তুই দিন কবো, হ্যাঁ। জান ফুল সে তিতলি হইলা তাহলে আম। জান মুই দিবার তৈয়ার ছু, জান দিবার। মুই তৈয়ার ছু। হ্যাঁ, তুই চুপ লাগা রো। এই, কি? কি? বাপরে, পাওয়ার। পাওয়ার নি তে কি দিন? পাওয়ার হে? হ্যাঁ, তোর পাছু দি লোক ছে, মুই জানাছু না। কোন লোক ছে? নেতা দেখি জিতে পাইছি তে। হ্যাঁ, পাইছু তো, উমা সঙ্গে পাইছু, খেমরাজক পাইছু। খেমরাজক পাইছি। পামু নি তে? খেমরাজক ওরা কি সামলো পাইছে, তুই কেন করে সামলো? সালা আমি এত হ্যান্ডসাম লোক সামলো পাইছু। হ্যাঁ? খেমরাজক তো সামলো বেটা। তোর বিনা উগরে রাজে সে নি কাম দিবে তো। আমায় সামলাবে খরচা, বর্চা, খিলান, ফিলান, পানের পর পান, চার পর চা, দারুর পর দারু, মোর উপর ভারু। ও, কই বলে চোর? বলছে তো, মুই তো শুনেছু, আপনি বেরি হবেন না, কি হইল? যা চোর রলে না, ও চোরে সঙ্গে আসিবি, ও চুরি করে আসিব। হ্যাঁ, ওলা কথা ছোড়। মুই যে কোনো কি করব? মুই নি রম আর তোর ঘর। মোর ঘর নি রবো? নি রম। শুনেছেন না? ওরে ভাগি না ঠাকুর, ওরে বাবা, ওরে বাবা। দুঃখের পর দুঃখ করতে বাবু গো। ওরে ভাগি না রামজি। তুমি কি রে? নি রবে বলে, আমি কার ঘর যাম, কার ঘর? নিবে না দুবার। যেনং করিস, মুই নি রম। কেন করু? কেন করু গে? বহুত ছে মোর, বহুত। আর বসে কেন করু গে? লোকেরা খায় না যে খিলাবে। দেখেন ভাই, হিরো লোক কেরং করেছে, হিরো লোক সব দিন কাটা পাবো। চুপ না, তুই চুপ লাগা রে, মুই শুনা নি ছু। গোটা মুই সামলামু, তুই না বল, নি তে লাঠি আনতে ঠকি দেব কুনিতে। ও, ঠকি দে, আমি তুই দি। তারপর ওই দুই দিন সে ঠকিয়ে না বলা বললো, আমরা খাবো। বেতরিয়া হাট যাবে। দোকান দোকান, বিকাশ কি না আনি, বিকাশ কি? 10 বজে, 11 বজে রাতে আসি কোন কে পাবো তাল দিবা হতে। ফাটলা নাদির রো আগরিয়ে, ভাত শাক মোর করলা জুরা ঠট্ট। সে জাহান গরম। আর পারন। উঠবো না তো, এই রাত হইলে তো ইয়া, লোক তো আসিলে কি। কার্তিক লাল ডাক্তারের ঘর আসিল উ লোক। উ আমেরিকার লোক তো আসিলে হামার দেশত। হ্যাঁ। আসিলেন তো উয়ার কার্তিক লালের বেটার একটা বেটাক লেগিসলে, উয়ার কাম লাগাই দিছে উদিনা। হ্যাঁ। ও আসিলে না, ওর জিয়াপু বলে একটা মেয়া কদু বেচুবা আনিলে। হ্যাঁ। ও বলে মো ছিল, এনে টাইম হইলে মোক, ওইখান শুনতে দেখতে মোর টাইম হইলে। তো মেয়া তো আনিছে, জিয়াপু করছে কদু, বড়কা কদু আনিছে। বঠিয়েছে, বঠিয়ে দিয়েছে। তো ওয়া তো আসিছে আমেরিকা সে ঘুরতে, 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 ঘুরতে আসিছে পাথরিয়া হাট। হামার ডাক্তারের ঘর। তো ডাক্তারের ঘর আসিছে তো ওয়াক বেড়াই তো, অনেক হাট বলে লাগবে। তো হাটের দিকে দেখা যায় রে বইছিল, তো ওয়া দেখে না চমকি গেল। চমকি এনে, তরিতরকারিলা শাক এনে। তে ফের গেল তেনে মেয়ার ঠিনা, কচে, "What is this?" আর ওয়া তো ইলা ভাষা জানে নি, ইংলিশে হুদর। তে কচে, "What is this?" তে মেয়াড দেখাচে এনং করে, মেয়াড এনং করে দেখাচে। কি কচে রে ভাই? "What is this?" আমার দিশা নি পাচি। তে লাস্ট দিনে মেয়াড কচে, "এ, ভালো, যেতেক দেবো দিস।" মেয়ারে কচে, "What is this?" ও, ও, মেয়া। ইরো, ইরো, আমেরিকানড। আমেরিকানড কচে, এই যে, হ্যাঁ। এটা পাথরিয়া হাট। হ্যাঁ, হ্যাঁ, আমেরিকানড কচে, "What is this?" মেয়াড কচে, "না, যেতেক দেবো দিস।" লাস্ট। ওরকম ঠিকানা বুঝুবা নি পালে। বুঝুবা নি পালে, কি করবে? তো ও কচে না, উর আমেরিকানড, ওয়া তো লাগিল গিয়া, ফেদের ফেদের গপ তো আমার মিলে যায় নি। তে ও বলছে, "ও মাই গড!" ওমা, তে মেয়াড কইছে, আলায় তুরি আন্নু, দে কুনা হইছে মোর খটখট। কুনা বলে খটখট হইছে। তে মেয়াড কইছে, নি, আলায় তুরি আন্নু তো খটখট নি হয়। তে ওয়া তো বলে, "ও মাই গড", ইংলিশত কলে। তে "ও মাই গড", মেয়া কইছে আলায় তুরি আন্নু, নি হয় খটখট। তে ইরকমে, উরকমে, কেনং মিলি গেল। মিলালি আছে। তারপর তো ফাঁসিত করছে। ওয়া কলে ও মেয়ার হজে বালা নি বুঝা পালে। ওয়া কলে বালা তু বুঝা না লে। তে লাস্ট মানে, "হোয়াট? হোয়াট?" তো ওয়া কইছে কি, "ফতুরকালি মাছের মাছডার বেশি স্বাদ।" হ্যাঁ, ওই আজি ফতুরকালি মাছ, ডালের বড়ি, আর চানা মুড়ি, ঘাটো সরি, ইলাকত লেকে হামি বুঝি গেছু। হ্যাঁ, তে তুই খাইস, রইস, পকা পড়া বান্ধ তোর লাগাতি, মুই আব যাছু। এতান দেখো লোকটা ফকা পড়া বলে। শুনেছেন গা, ফকা পড়া বলে মুই। আরে মোর ঠিয়া বটুয়ার তানে তো আদা বসিলা, সটিয়ে পঠাচে আর, সটিয়ে সটিয়ে পঠাচে। তুই কব, আব তোর মনড চলে গেছে, তে লে, আজি সে মোর দিবস। হ্যাঁ, আজি সে লে। এ বাবু, লেখালেখি করে দে, মোক কাগজখান ভেজি দিস। মুই আব যাছু। ল, সিরুয়া পাবনি কার্যক্রম হামার রাজবংশীর এনং দিয়ে হয়। আর সিরুয়া পাবনির হামার রাজবংশীলা কেনং করে আগু বঢ়ম কয়নে, হামা গোটে রাজবংশীলা একতা হই, এনং দি জমট হয়নে, কার্যক্রম রাখি, সিরুয়া পাবনিত ঘাটো সরি ভাসুবা আসি কয়নে অনুরোধ করেচু মুই। সভাকে বন্দগি নমস্কার।